Semtirnak bung 40. Joseph in thawngtla mang a let. Caan a hung rei deuh tikah Egypt siangpahrang i sabitti petu le sangtuah hotu in an bawipa cu a thin an hngengter. Faro cu a hnaṭuantu pahnih parah a thin a hngeng ngaingai i Joseph an retnak hmun siangpahrang inn kiltu bawipa i inn ah thawngah a thlak hai. Siangpahrang inn kiltu bawi in Joseph cu cuih thawngtla pahnih te hnenah a ret i an hna a ṭuanter. Cutiin thawng sungah caan reipi an um tlang. Zan khat ah thawnginn ah Egypt siangpahrang i sabitti petu le sangtuah hotu an pahnih in sullam neimi mang an man veve. Zingpit ah Joseph cu an hnenah a va feh i an thinlung nuam lo zet i an um ngeungeu kha a hmu. Joseph in, "Ziang hrangah tuihsun hi nan riah a sia zet cuang?" tiah a sut tikah annih in, "Mang kan man veve i kan mang in letsaktu hitawkah zohman an um lo," tiah an ti. Cutikah Joseph in, "Mang leh theinak cu Pathian i pekmi a si. Nan mang cu i sim hnik uh," tiah a ti. Cutikah sabitti petu in a mang cu a sim i, "Ka mang ah sabit hri pakhat ka hmaiah ka hmuh i hnge pathum a nei. Sabit hnge pawl cu an cerh i an cerh veten a par an par i a rah pawl tla an hmin. Faro i hai ka keng i sabit rah pawl cu ka lo i hai sungah ka sawr, cule Faro hnenah ka pe," tiah a ti. Cutikah Joseph in, "A tican cu hitiin a si: A hnge pathum cu ni thum a si. Ni thum sungah Faro in a lo thlah ding. A lo ngaithiam ding i na hnaṭuanmi na ṭuan sal ding. Sabitti petu na rak si bangin sabitti hai cu Faro hnenah na pe sal ding. Cuti i na lamzin a tluang ṭheh tikah hi thawnginn ihsin i suah theinak dingah i hngilh hlah awla ka thuhla cu Faro hnenah rak sim hram aw. Thungai in kan ti a si le Hebru mi pawl i ram ihsin a rukmi ka si. Hitawk khalah thawnginn thlak theinak dingah zianghman tuahsualmi ka nei lo," tiah a ti. Joseph i mang a lehmi cu thuṭha lam a si kha sangtuah hotupa in a hmuh tikah, "Kei khal mang ka nei ve. Ka mang ah ka lu parah sang kho thum an um i a tlunta bik i kho sungah Faro hrang i sang rawhmi a phunphun an um. Asinain cuih rawl pawl cu vate in an ei ciamco," tiah a ti. Cutikah Joseph in, "A tican cu hitiin a si: Kho pathum cu ni thum a si. Ni thum ah Faro in a lo suah ding i na lu a lo tan ding. Na ruak cu thingkung parah a thlai ding i vate in na sa cu an ei ciamco ding," tiah a ti. Cuvek ngaingai in ni thumnak ni Faro suahcam ah Faro in a kut hnuai i bawi pawl hmuahhmuah hrangah puai a tuah i sabitti petupa le a sangtuah hotupa cu thawnginn ihsin a suah i a bawi pawl hmaiah an rak hruai. Sabitti petupa cu a hlan i a ṭuanmi hna a ṭuanter sal. Asinain sangtuah hotupa cu a hngawng in a thlai i a thi. Joseph i lehsakmi vek cekci in an mang i tican cu a kim ṭheh. Asinain sabitti petupa in Joseph cu thei nawn loin a hngilh ta.